Aleluya, gloria a Dios. ¿Jayib xkuxet avo'ntonik, kermanotak? Gloria a Dios. Kolchik ch'abal xkuxet avo'ntonik kiluk, ch'abal chatse'inik un, kermanotak. Kolchik cha'ilinik no'ox kiluk. Creo que mo'oj. ¿Jayib xamuyubajik, hermanos, hermanas? Gloria a Dios, aleluya. Xu' chat'axbe ak'ob Jesukristo porke sta-oj, kuxul, kermanotak. Gloria a Dios, aleluya. ¿Jayib lamuyubajik, hermanos, hermanas? ¿Jayib lava'ibik yutsilal ati Diose, kermanotak? Gloria a Dios. Y jech, ¿jayib avich'ojik te sk'op Dios no'oxtok, kermanotak? Ay, ep ch'abal, buch'u ch'abal yich'oj ta sbiblia, kermanotak. Xu' chatoy ta toyol abiblia, hermanos, hermanas. Gloria a Dios, aleluya. Pero oy to buch'u ch'abal. Tsots me sk'oplal xavich' talel abiblia, kermanotak. Aleluya. Ati mi ch'abale, hermanos, hermanas, tsots me sk'oplal, kermanotak. Ep me ta velta xa yaloj jpastortik, kermanotak, ¿mu jechuk? ¿Mu jechuk yaloj tsots sk'oplal xkich' tal jbibliatik, hermanos, hermanas? Mu jna' jayib to xana'ik, xu' mu xavuch'ik jun chibuk li jumbo ta semanaik, hermanotak. Mu me xach'ajetuk xavich' talel li abiblia che, hermanos, hermanas. Porke mi xach'ajetik, hermanotak, kolchik mu'yuk ak'anoj li Kristo, hermanos, hermanas. Porke sk'op me Dios, kermanotak. Tsots me sk'oplal, hermanos, hermanas. La'uk me jkich' ti jbibliatik xijtalotik ta kultoe. Anchuk mi mu xavojtikin, hermanos, hermanas, pero más importante que avich'oj ati abiblia, kermanotak. Ali vo'ot chabat ta vitse, kermanotak, ¿mi xavil abe k'alal ch'abal afoko chabate, kermanotak? Mu xkiltik, kermanotak. Mu xavil mi lek ti bee, mi oy k'usi te oy, mi lom ch'en xa van ak'eloj, ch'en. Mu xavil, kermanotak. ¿K'ucha'al o? Porke ch'abal afoko, kermanotak. Mi oy ti jfokotike, sakjaman xa jbetik, ta xkil k'uxi chijbatotik, kermanotak. Ta xkiltik, hermanos, hermanas. Jech'oxal tsots me sk'oplal avich'oj abiblia ta xaxanav, kermanotak. Porke Kristo te achi'uk buyuk oyukot, kermanotak. Jech'oxal lok'es abibliaik, hermanos, hermanas. Xchi'uk no'oxtok mu me xapas xalok' xa'ochik, ololetik. Y ja'uk ti me' olol no'oxtoke xchi'uk ti tot olole, kermanotak, mu me xalok' xa'ochik xapasik, kermanotak. La'uk me jkak'betik jtiempotik ati Diose. A veces oy me' ololetik chotajtik le' to ta, nakajtik xa ta ts'el karro, kermanotak. A veces vo'tik ta xkak'tik ejemplo como me'ilotik, hermanos, hermanas. Mu jpastik jech, kermanotak. Ja'uk la kak'betik jtiempotik ali Diose. Xchi'uk mu to xamanbik k'usi slajes li ololetike. Ep ta velta yich'oj alel. Mu to xavak'bik k'usi slajes ti ololetike, kermanotak. Mi ta x-ok'e, ak'o to ok'uk jlikeluk. Mi laj ti kulto tanae, sa'bo ti k'usi tsk'an ti ololetik ne, kermanotak. Pero ja'uk la jts'etan jni' jchikintik ba'yeluk ta ya'iel sk'op ali Diose, hermanos, hermanas. La'uk kak'betik jtiempotik ali Dios jlikeluke. Uni jlikel ta sk'anbotik, kermanotak. Uni jlikel. La'uk kak' ve'uk ali jch'uleltike. Porke chka'ibetik smantal li Diose, ja' sve'el jch'uleltik, hermanos, hermanas. Mu jna' jayib chak'an chamalk'in ach'ulel avi ti k'ak'ale, kermanotak. Gloria a Dios, aleluya. Ti jch'uleltike, k'e, ta sk'an ta xve'. Ta xvi'naj li jch'uleltike. Ta xuch' ya'i vo', hermanos, hermanas. Kak'betik yuch' vo'. Kak'tik ve'uk ali jch'uleltike, kermanotak. Y ja' jech, hermanos, hermanas, la lok'es xa abiblia. Y jamo tey ta San Juan. San Juan, kapítulo 11, hermanos, hermanas, versíkulo 1, kermanotak. Aleluya, gloria a Dios. Mi la ataike, kermanotak, xu' chaval jun amén. Ta jk'eltik junuk versíkulo ta 1, hermanos, hermanas. La ataik, kermanotak, xavalik jun amén. Buch'u ch'abal sbibliae, ba'yel xa la velel, staok xa, kermano, staok xa xkaltik, hermanos, hermanas. Aleluya. Kich'betik ta muk' sbi ali Kajvaltike. Bechijanik, hermanos, hermanas. La xa jta jtekeltik, hermanotak. Gloria a Dios. Jech ta jk'eltik en el nombre del Padre, el Hijo, el Espíritu Santo. Xi ta xiyalbotike. Estaba entonces enfermo uno llamado Lázaro, de Betania, y aldea de María y de Marta su hermana. Jk'opontik Dios, kermanotak, nijan jbatik. Kajval, ch'ul Dios tey oyot ta vinajel. Kolaval Dios, kolaval Kajval, li' oyon xchi'uk ta aval abanich'nabe. Li' oyonkutik xchi'uk alumal, li' oyonkutik xchi'uk jun pastor Ignacio, li' oyonkutik xchi'uk tijchiltak ta abtelel, las panderis. Li' oyonkutike Dios, li' oyonkutike Kristo. K'usi li oy ta avo'ntone Kajval, la' chi'inunkutik ta lo'il, la' chanubtasunkutik. Yu'un ti vu'unkutike Dios, ali vu'unkutike Kajval, mu jna' k'usi ta jpaskutik. Pero la' chanubtasunkutik atuk xchi'uk ach'ul Espíritu Santo. La' chi'inunkutik ta lo'il, ch'ul Dios, muk'ul Dios. Ali vu'une mu'yuk k'usi xu' ku'un. Naka ta jpas leer tu palabra. Pero xtal achi'inbun ta lo'il atuk ti aval abanich'nabe, Kajval. Kolaval xakutot Dios. Kolaval xakutot mi Kristo. Aleluya Jesús. Aleluya. Amén. Chotijanik, kermanotak. Pero mu xavayik, hermanos, hermanas. Mu x'och avayelik, kermanotak. Me oy buch'u ta xvay laj avile, tijo me, kermanotak. La'uk me jtij jbatik. Ko'oluk me xka'itik la palabra de Dios, hermanos, hermanas. Ta xiyalbotik la palabra de Dios, kermanotak: Estaba entonces enfermo uno llamado Lázaro. Ja' la jech, kermanotak. Oy la jun tiempo, hermanos, hermanas. Ja' la jech oy la buch'u tey ip ta xa'i jun. Ja' la sbi Lázaro, xi, kermanotak. Te la oy ta Betania, xi, hermanos, hermanas. Oy la jun vinik ja' la sbi Lázaro, kermanotak. Y ip la ta xa'i. Y tey la xchi'uk ja' la ti Mariae xchi'uk la ti Martae. Ja' la svixobtak, xi, hermanos, hermanas. Ja' la jech, kermanotak. Tey ta jk'eltik ta 2: María, cuyo hermano Lázaro estaba enfermo, fue la que ungió al Señor con perfume y le ungió con pies con sus cabellos. Y ja' la jech, kermanotak, ti María xchi'uk ti yitz'inik, kermanotak, ti Lázaroe te la oy ip ta xa'i. Ja'uk la ti Kajvaltike te la la spas ungir ta perfume, xi, hermanos, hermanas. Te la la spasbe ungir ti yakane, ti sjole, xi, kermanotak. Te la la spas ungir a ti Kajvaltike, hermanos, hermanas. Ta 3: Enviaron, pues, las hermanas para decir a Jesús: Señor, he aquí el que amas está enfermo. Ja' la jech laj yalik a ti vixobtakile, la yalbik ti Jesuse: Señor, he aquí el que amas está enfermo. K'elo avil Kajval, a ti li'e, a ti buch'u ak'anoje ip ta xa'i, xi, hermanos, hermanas. A ti buch'u ak'anoje ip ta xa'i, x'utun a ti Jesuse. K'usi la stak' Jesús tey ta 4? Oyéndolo Jesús, y dijo: Esta enfermedad no es para muerte, sino para la gloria de Dios, para que el Hijo del Dios sea glorificado por ella. K'usi la stak' Jesús, kermanotak? Ja' la jech la stak' ti Jesuse: K'elo avi, ali chamele ma'uk ta sventa ta xcham o, xi, kermanotak. Sino, xi ta xal, esta enfermedad no es para la muerte, sino para la gloria de Dios. Hermanos, hermanas, mu jna' jayeb buch'u ip ta xa'i ti k'ak'ale. Mu jna' buch'u jayeb oy talel ta vokolal. Pero ta xalbotik la palabra de Dios, ma'uk la ta sventa ta xacham o, kermanotak. Ma'uk la ta sventa ta xijlajotik o, sino ke ta sventa la chvinaj yutzilal ali Diose, hermanos, hermanas. Yu'un ti Diose sk'anojotik. Ma'uk xa Lázaro ip ta xa'i tana ti k'ak'ale. A veces vo'otik ipotik, kermanotak, ipotik material y espiritual. Mu jna' jayeb ip ta xava'ik la atalik avi ti k'ak'ale, hermanos, hermanas. Ch'abal buch'u ip, hermanos, hermanas? Pero ta xiyalbotik la palabra de Dios, ke ti chamele ma'uk sventa ta xijchamotik o, ta sventa ta xvinaj syu'el ali Dios ta jkuxlejaltike, kermanotak. Mu jna' jayeb xamuyubaj ti vo'ot ta xvinaj yutzilal Dios ta atojolale, hermanos, hermanas. Gloria a Dios. Porke Cristo ta xiyalbotik: No es para la muerte, sino que para es la gloria de Dios. Es para la gloria de Dios, kermanotak. Mi vo'ot ipote, mi vo'ot oyel ta vokolale, es para la gloria de Dios, kermanotak. Pero ¿k'uxi jech ta jo'one? Porke k'alal ipotike, kermanotak, toj ip, hermanos, hermanas. Ja' te ta xvinaj k'u s'elan ta spas yabtel ali Dios mi vo'otik laj kejan jbatike, kermanotak. Ti mi vo'otik laj kejan jbatike, hermanos, hermanas, ti mi vo'otik lij-ok' lij-avanotike, kermanotak, ali Diose ta xispoxtaotik. ¿Bu ta x'och talel li vokolale? A través ti vo'otik ta jtoyobbailtik, kermanotak. ¿Jayeb xavojtikin achijik toj jtoyobba, kermanotak? ¿K'usi chapas k'alal toj jtoyobba, hermanos, hermanas? Ta jtzitz ta vach' xi, kermanotak. ¿Mu jechuk, hermanas? ¿K'u cha'al te yo' chavak'be vach'nik, kermanotak? Para ke mu xjatav, para ke xu' ta sutalel, hermanos, hermanas. ¿Jech, kermanotak? Gloria a Dios. Ja' jech, hermanos, hermanas. Ti jayeb oy jchijtike xkojtikintik, kermanotak. Ali toj jtoyobba li jchijtike ta xkak'betik tal vach', kermanotak. Es ke mu jk'antik ta spas ti k'usi chopole, oy chij toj toy x'elk'aj. Ay, ja' no mi la akolta chobtik xa sk'eloj ta anil. Anchuk chak'an chavak'be lek sve'el, chamak'lin, chakolta to avaj jlikeluk. Pero listuke chobtik xa sk'eloj ech'el ta anil, kermanotak. Pero ¿k'usi ta jpastike un? Ta jsa' lek jvach'tik, ta xkak'betik lek vach', hermanos, hermanas. Pero nuestro Dios ja' me jech s'elan yo'nton ta jtojolaltik avi ti k'ak'ale. Alvez oy toj jtoyobbaotik, kermanotak. Alvez ja' ta jpastik k'usi tsk'an li ko'ntontike, hermanos, hermanas. Laj ava'i bu ta x'och talel ti vokolale. K'alal toj jtoyobbaotike, ti Kajvaltike ta sk'an ta xistuk'ubtasotik, kermanotak. Mu jna' jayeb chak'an chatuk'ib ta sventa Kajvaltik avi ti k'ak'ale. Gloria a Dios. Kajvaltik ta sk'an ta xistuk'ubtasotik. Kajvaltik ta sk'an ta xakojtikintik ti k'usi chopol bu xa oyotike. Tsk'an ta xiyik'otik sutel talel, hermanos, hermanas. Ali Kajvaltike, kermanotak, mu sk'an li k'usi chopole, mu sk'an li k'usi toj jtoyobbaotike. Alvez oy toj jtoyobbaotik, ta jpastik li k'usi tsk'an ko'ntontike, ta jpastik li k'usi chopole, hermanos, hermanas. Pero mi laj jpastik ali k'usi chopole, kermanotak, ¿bu to k'alal ta xijk'ototik un? Ta xka'itik, hermanos, hermanas, ta xka'itik batel mas, kermanotak. Ja' jech laj yal ali sk'op Kajvaltike. Yu'un toj alak' sba la palabra de Dios ti ja' tsk'an ta xvinaj yutzilal ali Dios ta jkuxlejaltike, kermanotak. Xi ta xiyalbotik ta jk'eltik yalel mas, kermanotak, ta 5: Y amaba a Jesús, a Marta, a su hermana y a Lázaro. Cuando oyó, pues, que estaba enfermo, se quedó 2 días más en el lugar donde estaba. K'alal ja'uk la ti Jesuse, k'alal laj ya'i ip ti Lázaroe, y tey to la kom chib k'ak'al ti buy la oye, xi, kermanotak. Luego, después de esto, dijo a los discípulos: Vamos a Judea otra vez. Le dijeron los discípulos: Rabí, ahora procuraban los judíos apedrearte, ¿y otra vez allá? Respondió Jesús: ¿No tiene el día 12 horas? El que anda el día no tropieza, porque ve la luz de este mundo. Pero el que andaba de noche tropieza, porque no hay luz en él. Dicho esto, les dijo después: Nuestro amigo Lázaro duerme, mas voy a despertarte. Hermanos, hermanas, laj ka'itik, kermanotak, ja' la jech un, tey to la jalik chib k'ak'al ti bu oye. Pero laj yal: Ta xijbatotik, xi laj yalik, kermanotak. Isutik la talel ti bu oy ti Lázaroe, hermanos, hermanas. Ta 11 laj yal, kermanotak. Dicho esto, dijo después: Nuestro amigo Lázaro duerme. Jech la laj yal: A ti j'amigotik Lázaroe, vay, xi laj yal, kermanotak. Vay la. Y voy para despertarle. Ta xibat, ta xba jtij, xi, kermanotak. Yu'un a ti Diose, ba'yel laj yalbotik ke ip ta xa'i, kermanotak. Pero ts'akal ivay, xi laj yal. Ital la stij, hermanos, hermanas. Al vez ti vo'otike ta skoj toj ep jtoyobbailtik, ta x'och jvayeltik, hermanos, hermanas, ta x'och jnikobaltik, kermanotak. Ta xyalbotik ta 12: Dijeron entonces los discípulos: Señor, si duerme, sanará. Ti mi vaye, y ta xpoxtaj. Pero Jesús decía, esto es la muerte de Lázaro. Y ellos pensaron que hablaban del reposara del sueño. Entonces Jesús le dijo claramente: Lázaro ha muerto. Tey la laj yalbe lek smelol ti Jesuse: Ti Lázaroe cham xa, xi laj yal, kermanotak. Ti Lázaroe icham la, hermanos, hermanas. Cham la a ti Lázaroe, kermanotak. Ta 15: Y me alegro por vosotros de no haber estado ahí, para que creáis. Mas vamos a él. Jech la laj yal. Y me alegro por vosotros. Te xmuyubajik, porke ch'abal te oyik a ti bu cham ti Lázaroe, kermanotak. Y dijo entonces Tomás, llamado Dídimos, a sus discípulos: Vamos también nosotros, para que muramos con él. Batik un cha'e, xi xchi'uk ti yajdiscípulo toke. Batik para que ko'ol ta xijchamotik xchi'uk, xi, kermanotak. Ta 17: Vino, pues, Jesús y halló que hacía ya 4 días que Lázaro estaba el sepulcro. Ja' la jech tal a ti Jesuse, ivul la talel un. Jech la ilaj yal. Oy xa la ta xchanibal k'ak'al smuk. Tey xa la oy ta mukinal a ti Lázaroe, kermanotak. Te la oy ta Betania. Tey la oy ta Jerusalén, como a 15 estadio. Te la oy ta 15 estadio, xi ta xkil, kermanotak. Y muchos de los judíos habían venido a Marta y a María para consolarla y por su hermano. Y jech la tey talemik, ta la xpatbatik yo'nton ti Marta xchi'uk María, kermanotak. Entonces Marta, cuando oyó que Jesús venía, salió a encontrarle, pero María se quedó en la casa. Ja'uk la ti Marta la laj ya'i tal a ti Jesuse, kermanotak. Tal la snup ta be, tal la sk'el, tal la sa' ti Jesuse, hermanos, hermanas. Tey te 21: Marta dijo a Jesús, el Señor, su hermano. Jesús: Señor, si hubiereis estado aquí, mi hermano no habría muerto. Ja' la jech laj yal ti Martae, kermanotak. Jech la laj yalbe a li Jesuse. A ti li'ukot ono'oxe, mu'yuk cham a ti kits'inkutike o ti jbankilkutike, xi, kermanotak. Kuxul ti jechuke, x'utun ti Jesuse. Kuxul ti Lázaro jechuke, xi ti Martae, kermanotak. Pero ta 22: Mas también ahora que todo lo que pida a Dios, Dios te lo dará. Jesús te dijo: Tu hermano resucitará. Kermanotak, ja' la jech la stak' ti Jesuse, hermanos, hermanas. Mas también ahora todo lo que pidas a Dios, Dios te lo dará. Skotol ti k'usi ta xak'ane, ta xak'anbe ti Dios, ti Diose ta xayak'bot, xi, hermanos, hermanas. Ja' jech albat Marta, kermanotak. Jesús le dijo: Tu hermano resucitará. Ja'uk a ti abankilik o avits'inike ta xkuxij, xi, hermanos, hermanas. Ta xkuxij, xi, kermanotak. Ta xcha'kuxij, xi, hermanos, hermanas. Mu jna' jayib ta xava'ibe smelol avi tana ti k'ak'ale. Dios ta xiyalbotik. Dios, albat yu'un Marta ke ta xcha'kuxij, x'utat, hermanos, hermanas. Ta 24, Marta le dijo: Yo sé que resucitará en la resurrección, en el día postrero. Jech jna'oj ta xcha'kuxi ti k'alal ta slajebal k'ak'ale, xi, hermanos, hermanas. Ta 25, le dijo Jesús: Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque está muerto, vivirá. Hermanos, hermanas, tal vez vo'otik, kermanotak, ta xij-ipajotik, tal vez ta skoj jtoyonbailtik, ta x-och talel ti vokolale, a través ta mu xka'betik lek smelol, hermanos, hermanas. Hasta xu' ta xijchamotik o ta skoj li jtoyonbailtike, kermanotak. Xu' ta xijchamotik, hermanos, hermanas. Pero ¿k'uxi ta xijchamotik? Espiritual, kermanotak. Mu xka'itik ta xijchamotik, hermanos, hermanas. Pero tal vez Dios ta xijyilotik chamemotik, kermanotak. Ma'uk xa sk'oplal Lázaro, sino jk'oplaltik vo'otik, hermanas. Vo'otik ku'untik la palabra de Dios. Tal vez ta xka'itike como que laj yiktaotik junuk tiempo a li Diose, sino que laj xch'ak sba ta jtojolaltik ta xka'itik. Pero Cristo mu'yuk xch'akoj sba. Tal vez vo'otik ta jch'ak jbatik ta stojolal li Diose, kermanotak. Vo'otik ta xijnamajotik, ta jpastik li k'usi tsk'an ko'ntontike. Pero vo'otik, Cristo laj yal, xu' la ta xcha'kusesotik, hermanos, hermanas. Xu' la ta xixcha'toyotik likel como antes. Ti buch'u la ta xch'une ta la xkuxij sbatlejal osil, xi, kermanotak. Ta la xkuxij, xi, hermanos, hermanas. Porque ta xiyalbotik la palabra de Dios ta 25, le dijo Jesús: Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Anchuk xana mi chamemotik, kermanotak. Pero mi ta jch'untike, ta la xijcha'kuxijotik una vez más, hermanos, hermanas. Tal vez chamemotik ta sa'mulil. Tal vez chamemotik ta k'elmulil. Tal vez chamemotik ta sventa sba banomil, kermanotak. Tal vez, hermanos, hermanas, chamemotik ta xchilotik li Diose. K'alal ta xtal jujun k'in, te xa xijkapetotik. K'alal ta xtal jujun k'in, hermanos, hermanas, te xa oyotik. K'alal chtal sventa k'in santo ta xalik, te xa oy ta ba mukinal ti hermanoe, ti hermana ek'e. Ay, sjeloj xa ch'el lek sk'u', kermanotak. Ja'uk li antsetik ek'e. Ja' xa slapoj ch'el inatik stakonal li xonobe, ta seda chal xa ibat. A li viniketik ek'e ta jerkoil xa velel xa ta ba mukinal. ¿Mi sk'anben yo'nton Dios xana' taj, hermanos, hermanas? Ma'uk, kermanotak. Por eso ta xiyilotik ti Diose chamemotik, kermanotak. Pero en este momento yorail jcha'ch'untik yan velta Cristo. Anchuk me chamemotik, Cristo ta xixcha'kusesotik, kermanotak. Aleluya, gloria a Dios. Es para la honra y la gloria de Dios, kermanotak. ¿Jayib chak'an ta xijbatotik xchi'uk Jesucristo? Vu'une ta jk'an ta xibat. Mu jna' b ora, pero ta jmala, ta jchapan batel li jkuxlejale, kermanotak. Mientras yak'ojbotik to tiempo a li Diose. K'usi tsk'an ta jpastike kermanotak? Jchach'untik yan velta Kristo. Porke Kristo ta xixcha'kuxesotik yan velta. Anchuk ta xka'iytike kuxulotik, anchuk ta xka'iytike mu'yuk chamemotik, pero delante de Dios chamemotik ta xilotik. Mu'yuk xa gana ta jsa'tik Dios, mu'yuk xa xijmuyubajotik, kermanotak. Alvez ta xilotik ti Diose chamemotik, hermanos, hermanas. Pero Kristo ta xixcha'kuxesotik kermanotak. Jech ta xiyalbotik, ta xijbatotik batel xi ta 38 to kermanotak. Jesús, profundamente conmovido otra vez, vino al sepulcro y era una cueva y tenía una piedra puesta encima. Ja' la jech ti Jesuse, tey la sbak'es, tey la ti buy ti mukinale. A ti jun mukinale ja' la jun ch'en. Y tey la bajal sti' ti ch'ene, ja' la jun ton xi kermanotak. Jun la ton te oy. Alvez ti vo'otike, hermanos, hermanas, k'eltik tey ta 39. Dijo Jesús: Quitad la piedra. Marta, la hermana del que había muerto, le dijo: Señor, y hiede ya, porque es de cuatro días. Ja'uk la ti Marta, jech la laj yal: Pe oy xa ta xchanibal k'ak'al smukel, xi laj yal kermanotak. Jesús, tey ta 40. Jesús le dijo: ¿No te he dicho que si crees, verás la gloria de Dios? Mi mu laj kalbot ti mi ta xach'une chavilbe yutsilal li Diose? Hermanos, hermanas, k'uk to s'elan amul, k'uk to s'elan, pero Dios ta stoyot likel una vez más. A ti tone kermanotak, alvez oy xa k'usi mu xa lok'ot tal chava'i. Alvez oy xa k'usi smakojot, so xa tik'ilot ta yut xchukinab ti enemigoe. Solel xa mu xa lok' talel. Porke k'u cha'al ta xal k'u cha'al ti bu mukul ti Lazaroe, jbej la muk'ta ton te pitil ta sti' ti smukinale. Alvez vo'otik, hermanos, hermanas, komo ke mu xa stak' lok'esel ta xka'itik ti k'usi ta xmakvanej. Pero k'u cha'al ta xiyalbotik la palabra de Dios, mi ta laj ch'untike, ta laj xkilbetik yutsilal ali Diose kermanotak. Jayib chach'un chavilbe yutsilal ali Diose, hermanos, hermanas? Gloria a Dios. Yu'un ja' jech ta xal, hermanos, hermanas. Ja' la jech ti Lazaroe kermanotak. Ta jk'eltik tey ta xijbatotik ta 39. Dijo Jesús, laj xa jk'eltik, hermanos, hermanas, ta xijbatotik xa tey kermanotak ta 41. Entonces quitaron la piedra que donde había sido puesto el muerto. Jesús, alzando los ojos lo alto y dijo: Padre, gracias te doy para haberme oído. Yo sabía que siempre me oyes, pero lo que dije por causa de la multitud que está alrededor, para que crean que tú me has enviado. Ja' la jech laj yal ti Jesús une. Ja' la jech te la slok'esik a ti tone, ti te oy makbil sti' ti mukinale. Y ja' la jech kermanotak, tey la la stoy ti sat ta toyol a ti Jesuse. Tot, kolaval ta xakalbot, xut ti stote kermanotak, a ti vo'ot ta xava'ibun ti jk'opojele. Para que yo sabía que siempre me oye. Jna'oj ti siempre ta xava'ibun ti jk'opojele. Ta sventa a ti epal gente ti li' oy tsobolike para ke xu' ta xch'unik skotol ti vo'ot atakojun talele, xut stot a ti Jesuse kermanotak. Ta smelelil, hermanos, hermanas, yu'un a ti Diose ti mi vo'otik ta jk'opontike, ta xa'i li jk'opojeltike para ke ta xvinaj a ti vo'otik Dios ta xa'i li jk'optike. Ta sventa ep te buch'u mu'yuk xch'unoj Dios, ti mi vo'otik laj tik' jbatik mase, Dios ta xistoyotik likel kermanotak. Dios ta xa'i li jk'opojeltike, hermanos, hermanas. Te oy ta xiyalbotik ta 44. Y habiendo dicho esto, clamó a gran voz: ¡Lázaro, ven fuera! Y el que había muerto salió, atadas las manos y los pies con vendas, y el rostro envuelto en una sudario. Jesús le dijo: Desátale y déjale ir. Kermanotak, ja'ok la ti Jesuse te la la stoy ti yech'omal yee, y la laj yal. Porque oy xa ta xchanibal k'ak'ale, kermanotak. Oy xa la yik', hermanos, hermanas. Oy xa la yik' ti Lazaroe, kermanotak, mu xa stak' nopel. Alvez vo'otik chamemotik ta mulil, kermanotak. Alvez mu xa jtak'tik nopel, hermanos, hermanas. Mu xa jtak'tik nopel, kermanotak, ta yik' ti mulile, hermanos, hermanas. Alvez chamemotik yu'un ti mulil ta sba banomile. Mu xa jtak'tik nopel, yan xa sba kik'tik. Kermanotak, pero es el momento, hermanos, hermanas. ¿K'usi laj yal, kermanotak, la palabra de Dios? Te la la stoy ti yech'omal ye a ti Diose. Habiendo dicho esto, clamó con gran voz: Lázaro, ven fuera. Te la laj yal ti Jesuse: Lázaro, lok'an talel. Ta xa yalbot Jesús. Ta xa yalbot avi tana ti k'ak'ale, kermanotak, lok'an talel. Ta xa yalbot Salvador, ta xa yalbot Manuel, ta xa yalbot Juana, Verónica, Pascuala, lok'an talel. Ta xa yalbot Jesús. Ta xa yik'ot Jesús, kermanotak. Ta xa yik'otik, hermanos, hermanas. Lok'an talel li bu oyote, xa yutotik. Lok'an talel li bu tik'ilote, xi yutotik Kristo avi ti k'ak'ale, kermanotak. Mu jna' ja' yu'un chach'un ke ta xa yik'ot Jesús, kermanotak. Alvez ti vo'otik chamemotik ta mulil, hermanos, hermanas. Chamemotik ta mulil. Chamemotik ta mulile, chamemotik alvez. Oy aproblema, oy avil. Alvez chamemotik ta xilotik li Diose, kermanotak. Pe ta xi yalbotik, hermanos, hermanas: Lok'an talel. Qué preciosa palabra de Dios, kermanotak. Lok'an talel, xi yutotik, hermanos, hermanas. Ta 44: Y el que había muerto salió atada. Ja' la jech ti buch'u chamem oni ilok' la talel. Chukul la ti sk'obe, ti yakane. I pixbil la ta venta, xi, kermanotak. Tz'otbil la lok'el talel. Xchi'uk la ti sate solel la pixil. ¿K'usi laj yal ti Jesuse? Jitunik y ak'o batuk, xi, kermanotak. Kristo ta sk'an cha sjitunot. Kristo ta sk'an cha skoltaot, kermanotak. Mu jna' k'usi chukulot o en esta hora, en este día. Alvez pixilot, kermanotak. Chukul avok ak'ob. Mu xak'an xamuyubaj. Porque la palabra de Dios que chukul avok ak'ob. Mu xak'an xat'ax ak'ob, porque chukul. Pero Kristo ta sk'an cha sjitunot en esta hora, hermanos, hermanas. Ta sk'an cha sjitunot, mi vo'ot ta xava'ibe yech'omal ye a li Kristoe, mi vo'ot ta xava'ibe yech'omal ye li Kajvaltike. Lok'an talel li bu oyote, a ti xa yutote, kermanotak. Mi lalok' talel, Kristo ta xa sjitunot avi ti k'ak'ale, hermanos, hermanas. Kristo ta sk'an cha sjitunot, kermanotak. Kristo ta sk'an chi sjitunun. Pe kak' jbatik ta jitunel ek un cha'a. Ta'luk o ti chamemotike, kermanotak. Ta'luk o li bu tik'ilotike, hermanos, hermanas. Kristo sk'an ta xi sjitunotik. Kristo sk'an kuxulotik xvul staotik ti k'alal ta sut talele, kermanotak. Sk'an kuxul chvul staotik, hermanos, hermanas. Bu to van ora ta sut talel ti Kajvaltike, mu xijchiotik, hermanotak. Oy xa señail, hermanos, hermanas. Mu jna' jayib chava' kuenta ke oy xa señail, hermanos, hermanas. Oy xa señail, kermanotak. Buyuk xa ono'ox avi ti k'ak'ale, hermanos, hermanas. Oy xa ti nikele, oy xa ti letoe, kermanotak. A, pe mu xista o me letoe, nom to. Mo'oj, kermanotak. Mu jna' jayib oy ana'ojik oy problema le' ta Aguaje, hermanos, hermanas. Oy xa leto tey, kermanotak, laj xa smilan sbaik. Na' jayib semana. Muyuk nom oy ma avi ti k'ak'ale. K'usi tsk'an ta jpastik, kermanotak? Solamente ti vo'otike, kuxijkutik una vez más en la presencia de Dios, kermanotak. Kuxijkutik una vez más, k'u cha'al antes xijmuyubajotik, hermanos, hermanas. Lok'kutik talel li bu oyotike. Ma'uk ku'untik ti venda pixilotik oe, kermanotak. Venda significa mulil, hermanos, hermanas. Makal ti jsatike, makal ti jnopbentike, kermanotak. Al vez oy yan hermanos, hermanas batem yo'nton ta yabtel, kermanotak. Al vez ja' muyuk ta xak'be stiempo ali Diose. A, tey to no' ta yan semana. A, pe toj oy sik chka'ie. Jun ejemplo, kermanotak. Hermana María chlik talel ta Ya'altem. Mu jna' jayib ora tstek' talel, kermanotak, yakan ta xtal. Lilo'ilajkutik hace rato. Kakan ta xital, xi, kermanotak. Toj k'ux laj ka'i, kermanotak, porke jna'oj k'u s'elan lich'ikutik, laj ka'ikutik tal li sk'op Diose. Laj ka'i k'u s'elan, hermanos, hermanas. Al vez k'ajom la yich'oj talel yuni ofrenda, kermanotak. Ch'abal k'usi ta slajes sutel. Apenas ofrenda la yich'oj talel. Ja' to la chk'ot ve'uk ta sna. Ta skoj ta sa' Dios, kermanotak. Ta skoj ta yich' ta muk' Dios. Jayib ora chatek' tal, hermana María? Laj ava'ik la jayib ora, kermanotak. 4 horas. Ta yakan ta xtal yich' ta muk' Dios. Es para la honra y la gloria de Dios, kermanotak. Porke jna'oj jech ta xixanavkutik vo'ne, hermanotak. Porke jna'oj jech ta xixanav. Ay, nom chilik tal, karo to ta xtal xtok, kermanotak. Yu'un mu xivul, nom chilik tal, karo to ta xtal no'ox xtok, hermanos, hermanas. Ma'uk jech ali le', ep ta xiyalbukun kermanotik ali xi ta Ya'altem. Bu ta xa'i sk'op Dios li hermanae, xi. Li' ta iglesiakutike, xi. Siempre li' ta jluch ta bee, xi. Mi yakan ta xbat, xkuti, yakan, xiyutun, kermanotak. Laj yalbun li naxe, kakan ta xital. Yakan la ta xtal, kermanotak. K'usi, hermanos, hermanas, al vez mu xivul xijchiotik, al vez nopol, centro Chamula, bu Ilomo'. Mo'oj, kermanotak. Ja' jkomestik xa ti le', hermanos, hermanas. Kak'tik puersa jsa'tik ali Diose, hermanos, hermanas. Kak'tik puersa, kermanotak. Mu xijlubtzaj ta sa'el ali Diose. Aleluya, gloria a Dios. Muyubajkutik porke Kristo ta xak'botik ach' kiptik, kermanotak. Eres increíble.